Diggoo huwama diggoona beetote oogeetina shuchatina adee dabbechina'ot Kafi Televizhinoche gooro bedaa haaneena'on yecha giddet. Haaneena'on yaabbe Tsiyoon Taaddele ya woggedem taane ciirush beddaana tookki aggiboot. Sheqqoona kotataaneena waanoo beshemmona. Tatet ayyere hinnoo beemmona yeeyona yettino xiisheemmoch bocce uumiyoon kuphi dabbiyo qaawihe getteetem. 2017 maare natti bocce uumiyoon kottiye shafuro woraafe daqqoona Kafi gudo Shiishondi dubbiyocha giite Beeteliheem Immir. Eb shafiron kaamona kottit woraafe qeejje ikonomina xephe umiye gatte booyyeech Dokter Injiner Mitikku Bedri booqoodona woraafo koceeto yaach shuuneet bocce umiye shuunona gamni daachenawo daneto tunon tiijjit wulleno. Kuxiyaani gochi qeechinawochi gaachittinon diciyoch bocce umiye shuuno kuphita dabbo qaawihe itonem. Dokter Injiner Mitikku Bedri daakkona woraafoch ubbe kitaamtooch dabbim 45 qeminawoch gawaateem waanjeet bocce umiye shuunoch ubbe macce kuxinawu keyona menne boccoon uumiyo qaawihe itonem. Woraafe ille qeejjona goyee beere booyyeechinona koore kechi wulleeno doono Yohaannis Melaaki biriitocha woraafoch 2017 koceet bocce uumiyona 225,000 hektaare shoo 1,100 menne boccoona uummeminawu tunon biriichi. Ebina 1 miliyoonoye dambe macce kuxinawu qoodeeminaune itonem. Kaf guude hille qeejjechinona gamiye yaabe ulleno doono Demmellash Nugusi booqoodona koceet bocce uumiye shuuno macce gaachittinon diciyona kottet bilxiginne shaaddon shittiyoch gaaccimmo tunona ebiyaf uummit boccenawon gaachona gochi qeechinawo daakke gamiyon danetete itonem. Kaf guude goyo kitaamte quyona ibaare shuune yaabe ulleno doono Gaawo Abba Macci booqoodona eb shuunoch gamini qanno giimono gettitonem. Ebiyafe qanne shiiche qannechi qihono immaabe toomon gaawe gabine qanno giite, shuunoch kaamona giyem ashgiido 389 humeeram boobarite, ebo monona shuuno giyem qiicenawo 400 humeera dambenawo qanniteete, ebo monona shuunon ariyona yaabi beetinawo, shiichi yaabeminaw woyena qayyashe ariyech arso adderenawo, qoppechinawo, bareenawo dab harcho daammiqqina, no gude daqqoch beet ubbe dubbiyenawo hanaach shuuno kottiyemmone geta yechetoche, Addi dubbiyona, Cani dubbiyona tuno qay gata 10 dubbiyenawoch hanaache shuuno gabnona kottete, wochiqqi worganikim hinnona asho nati baaro bi baari beton bi ogi betommo duubona, emirona, kaayona, biich beet qiicena'on, biich beet kiinon, shuunon bekkim moyna'on yechi kechiqqi hanaach kottite. Illa eb shuuno bi yagemmo ikka agane gooro bi tunemmona, barbare wonjit goorena obe gata 15 qamon daakkona, 45 qamon hanaach kotiresh yagemmone ibeet moyone no yecheto, ebina tokki yeshetena, kechit maccena'ona, kechit qiicena'ona, wonjallo shuuno boono yechemmot ooge konjoyma shuunemmo tunoonona gabine wocho beshete. Ebin no ciinemmona, genneena'o heeyoch fizikaale shuunoon 3 meetiro, gurmaashena 4 meetiro, ebo monona gochi qeyi beet non heena'o 5 meetiroon heeyoch shuuneminawone getone. Ebi yeshiresh indittinona fizikaale shuunoon xuich keyish kashech becheena'ona degiye shuuno gabnona shuuneemmone getone. Eb ullin no ciinnemmona barit 304 menne boccena'o shuuneemmone, ebin hektaarona no ciinnemmona 76 humoy dambone no gude daqqona shuuneemmo, ebin wotta kiilo meetiro no ciinnemmona 8,271 kiilo meetirone shuuneemmo getone. Ebin tokki yeshiresh, bune wochi andiriyo, bunon waaxe bi booton bara becho beshiyo, bune adena'on gabcho, ufem wayna shokem yare shoho, dab bare bune hete shuunenaw gabnona shuuneminawone getone. Ebi ebishe ina gijje maayo kamisho gabnona becheemmone. Illa no ciinna toomon asho emirona biich beet qiico yeshona shuunon kottite, ciiroch bedda dabbiqqi ebno yamet yamena'on tooci'och gabne shuuraro, gabne qoppe dabbo, ciinnim quxina'oche dabbo gabnona giyeemmone ibeet shalgone noob beto. Shiishonde dubbiye hille qeejjechino doono Demmeqe Habti biriitocha shoye yettinon quye waammi shiijjoroch beshiyoch, teknoloji gaachittinon xiishiyona yeeyona yeettino xiisheemmoch koonjoyema shuuneemmone itonem. Eb shafirosh danet gochi qeechinawo daggooche doono Woldeyes Woldemaariyami booqoodona kottet bocce umiye shuuno kuphita dabbeemmone itonem. Taach woddi imirkito, illa ta idimo genja beet geto akkiyo. Inin ta ciinnemmona, taach eeno, ta eeno genjemmone geto akkiyo. Amoch, no niheno qaabbachinaw ebi beet mixon aalli ciichiqqina, boono aallit shawwon taato ciinniqqi, hin shawwon no uumi gata, no macco shaacocheno, girocheno kechemmone. Nutsa aaco no, aaco no gara aaco uchemmone. Shawyow qeejjere maccoch bi uumiyo gaaccemmone getana, taato deebiti malloon qiiccaqqi no hinara shawwon uumiqqi, hin shawwon maayo tuniqqi, hin shawwon miinji manno miimo tuniqqi, bunechi limato tuniqqi, muze limato tuniqqi, uchi limato tunire, hin shawon gamichire, hin shawon wodiyemmonone, no bushocho gawa tarikon, woy gawa degon, gawa gaannon beshiyemmonon mi shalligon ta beeto. Shaahe haanona kottet bocce umiye shuuno 45 qemina'och yageemmo tuno gettetem. Deechi dubbiyocha gawatet bocce umiye kottiye shafronno shunaye Miheret Maami dabbimomon qannaytan. Eb bocci shuurare programun kottiyo kitaamte macco nu tuneba giccona machi hamme beet awi showon echoch ooge gaacicho tunon dubbiye goyo kitaamte qoyona ayere hinne shaadde umiye koore kechi wulleno doono Wondimu Woldi gettitonem. Bocce umiye shuunona meeti maayyareena'on becheemina'o tunono wulleno biriitonem. Aron tookkeshi no ammoche ni, bondi choche namona uuxone. Illa wotta uuxo amone, illa Kafechoch nochi deecha Kafa uuxo geto illa waane nochi mai busharon xiishi betone. Ebi uuxon wotta wondi maccee buchichee aado woyina mahiberesebi chigin xaabiya getee beeton neechibe noommonooche uuchi buchichee aado ubbichoona giishee bageeti gaata bulliyoona bechoo qaawihe geetone. Bulli bechoo qaawihe qoodoochooche uuchi buchichee aado waammooch bechemmooch qannawo qaawihe ebino yamootun yaqqa no yecheeteeti ikkoone baroo wotta aanno ba qanniti uuchi buchichon, becha bedditonoche bariyoona. Wotte uuxinon yesheti bechoona sayinson getonoche qoppechoona degeetoona uuxon oogeti bariti koonjo imetonoche dego imenoche bi bechim kaattoon hini bocce umoona indena woyina yamoti neno echetone. Baroo wotta illa bocce umen tookkii yesheti goyeton shuuneera gooche miinji shiijon ciinnimona. Miinji shiijon ciinnimona illa and no showooch miinji moco, miinji menno beeto woyina kamichon qannayo doye doye waate tone bani gabinni yamaache. Ebi gabinni yamaano nooche menno 380 hektaaree dambe miinji kamiche beche shuuno ebiti ikkoone. Ebin wotta no yechemmonoche miinji kamicho bechemmona and qaawaammonane no gochecho miinji kamicho menneechi iriton beeri beeto. Kubbo beetooche gashe biraammi beeto. Goco beetooche gashe biraammi beeto. Ebi geto wotta qaawiyaano kubbo miimon gashe gijjo qaawiyaache miimoocho hayibootun danuwakke men aro gijjii beeti maccoocho iritoo danuwakke wotta gocoocho daammi gijjo boyiyaache gibrinnoono boyiyaache bocoocha miimoona barebare gishiishi cooxino tire beeta yuummi beeti dingeroono baremoono qoppuwakke men gijjo qiti aalleqqi biin kasariyookke geetone. Ebichoche uuxon qecce maanjo qaawiyaache uuxon biich bechi maamo qaawihe muuzon qecce maanjo qaawiyaache biich miimujji mocon becho yaw qaawi qoodoochoche miinji moco becho nooch bocce umen tookkii yesheta shuuneti ikkeena'one. Gochi qeechino boono qooduna, bocce umiyoona gaachichino boono tunono gettiteetem. Ta ciinnemmona, taach gaawe bekkehe. Ebiye aafo bi jammartooche kotta ana shuuna beeti noone getone. Tamaaro ikkinoonona timirtoon ta ariyo qajjemmo gaata, ta taato deejii wochoon tikikkilona xuufo ta shimbo caallemmo gaata ta mullo daamma ana getone. Bocco umiyo and toonone, ayafile bi kottitoche yammara shuuna beetone getone. Shuuna no beega no taato gaawichi no tamaarikki beete getone. No aalleeshi nooni and bekkokkichi noon ciichi gaawe salaamo bimma and bocco umiyo waa shuunohon. Ebiyo gubbi qexxaayooch no mangistoona noonna degeereeshoche ebiyo damba hini bocco hini Dechi woredo yokkikke tuniyaanomo alem aqqefoona ebi bocceena'o gaawichi boono iiche gaateena no showo maache bi hamaachemmoch. Aa'i moco shaggemmoch. No showo hamire gallaxo bi keyaachemmoch kupphire no beeti bootooch tikureto gedire shiijerooch beddaana no beshiyemmi kaattooch no shalligaa beeti. Dubbiyoono xuggooch dagoona dabboon geddii beeti goye qoppechi doono Mesfin Mengesh bo qoodoona ebi shuunooch maccoona beeti niyoona shuune hinno worganikkimo tunono tiijjitoonem. Hanaachi shuunon ciinnimona illa ooge tommo imirikkii beetone, macce shuurarikkoon ciinnimona. Layichi shiichoona shuuraarike xoobooni mikkiree kexo ceega ana, gurmaasho bi kocoona, genno bi kocoona, gochi qeecho bi kocoona, bi kechemmoch tuniyaano getena, hanaachi illa ooge tommo imirikkii beeti hinnoona macco kechi shuunee beeto tunon. Ciroochino goye koore kechi wulleeno, ebbeche beeti buchicheena'on gaawe hinnoona quye yaggiyo qaamo tunon koonjitoonem. Yaa olla wodde qanoone bocce uubiyoona gabini shuuno shuune. Gabini shuuno wodde giiddo, wodde gijjo ufechena, ikke heyoona, gutte heyoona, dabbe shappoona xuggo beeti miimon gawukka, bagon gawukka, men iicheti ikkenoon tune gaata showo wochi aroobi ceechena, becheti won getteeti kamicho tuneba barebare aafechi maayenoon tune gaata aalleete getone. Eboshich biin hakkiti sheero beete. Bocce umiyoona kechiti sheero ikke gochecho biichi budooch beeti woye iicheti irikkenoon woye becheeti becheena'on bi aalli gaata ebina naxeehe beeti bocce umiyoona sheeroon tokkeeshetona kechiti sheero beete. Ebich illa and men sheeroona echiyo qaawihe getone ebino andikka be shuuraarike xoobobo damboona gaawichaqqa degeno yechitone getone. Ebich wotta shiiccaa dabbi shuunoocha ikkino bichena qoppecho bariyaan kuxiyaani dego gedo qaawihe getone. Hanaach maadda aredda xuma iqqina bi dabbi gaata men aalli beeti gochechoono tuneba barebare rekaamo beeti aalli beetinoon sheero giddiyo echiyo bi aalliyaachemmooch dabbo dego qaawi beetu non gettitoon. Wotta bino hini bocce uumiye xoobo qechemona damba dubbe daqqoocha shuuraarike xoobo qeche so monooche xuggoocheeno mikire kexona maaco beshetenane wondi shuuno shuuna beeto wondi mikire kechi maaco anshaayoocha hanaach dubbe daqqoona boommon no and 480 hektaaree dambe bocco uumme mitunoona boommono bi xugxuggooch biichi ambich hektaaro amsha emenne bocce uumme aadho ambich hektaaro uummemmo gaata beeti kaattoona xaddaqidon aroocha kachitone getone. Ebin illa aallimon mikire kechi maacoona sheeroona dabbiibe sheero bedda giddiyoona gaachecho tunone wotta woni bocce uume obbeche beeto shuunaalli gurmaasheena'och woyena genneena'och shuune malleqechooch ooge mallechoone getone. Ebichoche aro beche beeti aafech maayo, muuzo, abokaado, barbar meeti becheena'o ikke badda shooquyeete. Baddeeno wotta boono mi beeti aafo barbare gamiyooch, maccooch woyin gochecho woyin gurmaashooch bi gaacci beeti qoodochoche ebich kaatte goniche beeto ebin wotta xuggo beeti qoppechocho baach dufotun niyan beetana dubbiyo beeti ciinnim kuxo ibaare koomitoche tiiqqi dubbiye noochi goye qoppechina'o kindiqqi are beeti shuuneena'on shabaattoona araawu doona dikka be iicheti beche shuuneena'o ami daggo beeti boono quye beeti hinnoon qaye gedo wodda quye beeti tunoon shalligichooche. Shoowoona aachi quye shuuno shoowe maachoon kettiyoona yeeyittinoon diccooch ooge heenecho tunoon Catti dubbiye qeejo arichite. No shoowe gaanno biltsiginnoocha emmi shimboona waanjeti bocce uumiye shuuno dubbiye daqqoona Gawaate beeto tuno malleteete. Dubbiye taate dane hanoch Saamu'el qocciite. Taato shoowe yeeyittinoon barbare haybeena'oche echiyooch shoowe daqqoona meeti shuuneena'on gawaatiye toommooch danehe. Bushiicheno indittinoona mocere beche uumiyoona bocce uumiye shuuno aaf kechiti shuuneena'oche ikkoone. Besheti yooch gooroch shoowe daqqoono tuneba nogude daqqoona koonjo imma shuune toommon bocce uumiye shuuno bariti koonjo imma shuune beete. Hagoori waanjeti bocce uumiye shuuno Catti dubbiyooch dubbiye yaabechina'o, kitaamite macceena'ona qoodiyech kuxina'o danetoocha Duubi xuggooch kottiye shafiro gawaateete. Ebi shafirooch dane yibbaatoon gedditi dubbiye indeqejechino doono Mebiraatu Mashashi shoowoona aacoon quye shuuno shoowe shokkaachittinoon kettiimmona shoowe awuyoon diciimmo tunoon gettitone. Waanjeti bocce uumiye shuuno kitaamite ayyeri hinnoon quyoon daakka yeyoona yeeyittinoon diciyooch eboommono beemmoch mashaamto tuniyooch hakkiimmo tunoon tiijjitone. Hagoori shoowoona aachi quye shuuno ubbe xuggeena'ooch gawaate beeto tunoon gettiti indeqejechino ubbe xugge beechina'o shuune doonjittinoona qoodiyecho boono tuneemmoch shalligichitone. Bocce uumiye shuuno besheta bune oppe iyo geeneti bune qece shuunoona qaawe goye shuunoon koonjo immi shuuno qaawimmo tunoon malletetone. Catti dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kechuulleno doono Ashebir Siisay bo qoodoona 2017 maarenatti waanjeti bocce uumiye shuuno dubbiye daqqoona 16204 macce giidoon qaawimmo eboommono 153 uumiye guuphona ikka ashire kocoon waanjiyoona 5430 hektaare shoowon uumiyooch yama shuune beeto tunoon biriitone. Halle gaanno shebiibe womona shoowe borshoon wuushiyooch moosho beqqim kuxina'o boono qoode ullittinoon kechemmoch shalligichitone. Ebi waanjeti bocci uumiye kottiye shafirooch dubbiye indeqejechinoon daakka barbare yaabechina'o, eboommono gibene niheena'ona shoowe geeneena'o daneteete getona dubbiye taate daniye mooshe koore kexo kichiti qiho malletehe. Qabbech niheena'o bekkiti degiyoona ibaariye yiiphoon kuphiyoona waa mishijjeroch beshiyooch shuune boono beemon Gawaatti dubbiyoocha boono shalligoon googiiti gurmaasheena'o gettiteete. Gurmaasheena'o katinoon diireeti Qondi Debre Tsigge Yaafet Giyorgis baare kechi gofe shuunooch gibenoona barbareena'on gijjoona giidoona ibaariyoon boono gedo getteete. Taajjeto Kebbedich daakko beete. Kafi Hagere Sibketo Gawaatti dubbiyooch Yaafet Qondi Debre Xigge baare kexo katine gooroch hakke bi diiriyoona boono emirito tunoon gettiti qoyite immech gurmaasheena'ona isilminne gibene dabbechina'o ebi daqqoon quyeti baare kexo hanaach ebich bi shaggemmoch boono qoodo kechibe boono yagoono biriihete. No gurmaasho noone, gurmaasho waana qaawe mooyina'on, ebi baare kexo diiriyemmoch beddayeena, shabaat shabaattoona gurmaasho waane, uqqube gijjo gette beeto, kice beeto beete, aroon kicoona, arooche daneti gijjoon wotta, tiisherto attamiyoona, tiishertoon ebitte beqqi beeti, tiishertoon ebi gibene dabbechina'och guudi kemona, arooche shiimi gijjoon baare kexooch no kica beeti, anoone noochi shuune dirsho getone. Gibene tatittinoon xiishiyoona, ikkittinoona, yeshittinoon kuphiyoona, boono beeto tunoono, qoyite immechina'o biriteete. Gawaatta la wode 3 gibene dabbechina'o beeteete, ebi gibene dabbechina'o boono gibene gibenoona, beeti mooyo hini baare kechi diiriyooch, giide shuunoono tuneba, gijjoono deggi beena getone, ebi bedditeete. Arlarooche hini dastola no muli dastone getona waa'i, boono boono giben gibenoona, bashiye mooyono bashi, daasoono amono mule moontachi boono giben gibenoona, boono ashoon yechi boono waa beeti moone beeto. Ebiji qore la bitte ciinni beeto, Muslime dabbecho beete, Protestanto beete, ebooshi ikkooch kice, ebi Ortodoksochone getanoon, beeti moohon tebaabbare ini ikkooch boono shuune beeto. Ebi yaafo tunegaata yaw, Muslimoona Ortodoksoona geto yaw, Adamna Hawana busho, Adamna Hewan busho, ikke niho ikke inde busheena'o gette beeto moona yaw. Hin hakketi baare kexo, yaw, bulla bulla bi beet beeto moona, bi gibeno moona, bi imneteto moona beegaata, no bulla emiroone. Ebi emiro wotta no googo betuna tookka ebi yaafo tunegaata, giideti no no tookka gaacha beetonone. Yaw baare wotta noonoona, no akkabamo moona wotta baaro, baare kexo hakketo, noochoona ooge emiro tunetina, ebi emiro tookka qoodiyo waato neneto. Shiichoona yaw ubbe Tophiye macceena'on waama diggoona, hanaachi ebi no baare kexon no duuriya beeti aabooch diggoona shaggitote iyo. Arooche daakkoona, hini akkababoon bareena'oye bari beeti mooyo amone no geti gaata gibene ikkittino beete. Gibenona ikkeena'one getone. No gibeno bari bari gaatonna, shiisheena'o bulla ikkoo tune, ande biich itto ciinni beetoochena, Islaame gibene dabbechina'och deshinicha boono baddi, boono qellich shuune geta areena'o kachi ino boono gaache beetinno beete, kittinneena'o Protestante gibene dabbechina'o wotta hinich ikkotta no baara beetinno beete. Halla ebi baas toonone. Shuuno shuune beeti goorocho tune gaata, Islaame gibene dabbechina'o waa'i ashebon, qacona acon kitti giddiyona, bari bari shuuneena'on degona noona tookki no shenoch boono tuneto. Barit barit noona no ciinnemmoch noon tunite getone. Inkotti yeshe waat ikkittinoona, manittinoon quye gaachoona, umi'i woyem shiijjerooch beshiyooch boono qoodo boono kechi beeto tunoono daakkoona shalligichiteete. Noolla bi aafi woddo baare kexoocho, bari bari mooyoocho no maach beeta shunone, and gin no qaabbechina'o, no niheena'o noon booye ebo mooyo shuunebote, baare kexoon ebo mooyo hallibote ibeet booyoona, sibsabo geddiibe, noon booyebe masmaro gijjitina'one. Ando waammocha getone, noolla no doyit mooyon waa beeti shiijjerooch, gonde xaawooche wottereech, baare kexo abu ikkoochi gibenoon naaqayaano, biinna biinna kababbareereech beeti mooyon, ebi aafilla boono qaxxaliyemmo tunoon, no shiijjeroon no beshiyemmo, no doyit mooyon, no qaabbecho waane no doyit mooyon, waa beeti shiijjerooch beshiyemmo noone beeti shalligoone taa waane beeto. Ingi beno, beshebe beshebe no niha niheena'o waane ne buwaato. Illa wonno tune gaata, Islaamona kittinnona ikkoocheene, ikke inde maacooche kechi ine boono barito gette beetin noone beeto getone. Ebich ebi no niha nihooche kotti waati no ikkittinoon, ikke inde maacooche kecheetino. Bari bare andi teknoloojin gaachoona, Facebook ko ibeeti mooyina'on gaachoona, gurmaasheena'o shaccemmi shalligoon shacci beeti gurmaasheena'o ish niheena'o waane gaawo mooyon doyire ikkottiyemmi shalligoon kici beete getone. Gibene gorena'o waanotti ne gaata, gibene niheena'o waanotti ne gaata, ikkittino yaacho ebomon bi qaxxalemmo, ibi aafo beeto tunet qoodooch, yaacho ebomon bi qaxxalemmo gaawich ina shiijjerooch tamaarikko, shiijjeroon ebuwan geecho qaawe beetomo, tamaacooch yaw no raggoch beete getone. Ikkittinoona yeshittinoon shacci beeti koote Facebookona shaahe iibaare miidiyeena'ocheen gurmaasheena'o meqqeqqemmocho wocho besheete. And ikko bo tune gaata xiqqeete baaroochena bari bari showeena'ocha halleeti mooyina'on no mega beeto woyena shiishoon shiijjeroon miixi beeti wocheena'o, Facebookona beshe beetina'on ciinneto noone. Bari bare shixi beeti mooyina'on tiijoona, boonoshi shoween shaco qaawi beeti asheena'o hiniiche doyi beeta. Shiijjereena'o hin gabaati shiijjero waane yiichilla itto ciinnitoochena, ooget no niheeno Bitsu Abbaataachinin deewoch kittinno baas toonone hammito. Bulla mootero yechiti, makiino yechiti, Islaameena'o, kittinneena'o, Protestanteena'o kice'i no niheena'on deebiteete. Ebi ikkittinoon dojjo qaawi beetena, dabbiyo qaawi beetena, shaco qaawi beetina'o boono gonde mooyoche wottere no niheena'o waane doyi beete. Gibene niheena'o waane wotta quye beeti mooyo amoone, boono beeti beetoochena gibene ikkittinoon dojjo qaawiihe getone, tatittinoon. Ikke gibeno ikkoye shappaano beshaano tunoon. Biich noona tachi itatona boonoshi dojji gaata, ebi gonde malloon dane gonde shuuno shuune beeti gurmaasheena'o noona gaawe shuuno boono shuunemmoch boono booye gaata, halla hini no shoween ebi gaawe mooyona ando dabbiyemmo noone ibeeti shalligoone taa beeto. Shiijjereena'o itto heenoon keyo ittoshin qaawiihe. No woona no beet beetoochina dojjechina'o doyechina'och gibene ikkittinoon dojjoona, gibene ikke gibeno ikkoye beshaano shappaano tunoon, ikkotte ibeemon dojjoona, hini shaahaane tuneti gibeneen dabbiyo alli noon qaawi beeto noona noona shaco noon qaawiyaache ibeeto wochoone ta. 62 miiliyoone biroye damba woxxoona gofeet Boonga Geetesamaani Yaafet Arseeme gadaame gofo tooci diiriyooch shago getteete. Diire shafiro phaaphaaseena'o danetoocha gawaatiyemmo tuno getteete. Kafi, Shekki, Beenchi Shekkina Abi Gime Oome Guude Hagere Sibkete Liqe Phaaphaaseno Abune Hisqeeli waama imiritoote getona bo gallaame qaaton shakkitone. Liqe Phaaphaaseno ebi diiriye shafirooch showe maacina maachi qoodeetina'ona bareena'ono dane diiriyemmoch ceego beshitone. Wacha obberi Geetesamaani Yaafet Arseeme gadaamo 1994 Maare Natooba baare kechi daqqoona bi neexo ariche. 2009 Maare Natooba wotta liqe phaaphaasenochi daqqoona gadaamo shigeetan. Beshet shabaatte natoye aaf ooge hinnoona kotteet gadaame gofo showe maacina maach beet gibene dabbechina'o ikkittinoona iibaariyoona tooceeqqi andi goorooch diiriyooch bi shagoona waama imiritoote it Abune Hisqeeli woraafe daqqoona gaawe iiqqoona xuruttinoon shuuneet gofoon ubbiyo shagi diiriyemmoch ceego beshitone. Haano Fitsum Teshoomichone. Bare haanosh no beshemmona. Bongi Politeknike Kollejo yameeqqa na'ona gawaaton beeqqimmona guudosh daneebet Politeknike Kolleje na'ochi yaabechi na'ona qoppechi na'och harichiyon immitem. Harichiyo yameeqqa na'ona gawaate qanna bekkeebet shappontachoch deggimone gettete Habtaam Woldesillaas. Bongi Politeknike Kollejo guude daqqoona beeti uuche Konistirakshinoona Indastiriyaale Kolleje yaabechi na'ona ibaariyechi na'ona tookki gogoona booye xoobon geddite. Teknikoona qoppe kollejo harichiye immi qiice ceechoona maaci gamiye uumiye guudoona goge booye xoobon guude daqqoona beeti Konistirakshinoona Indastiriyaale Kolleje yaabechi na'o eboommono ibaarechi kuti na'ona tookki booyete. Eb xoobon ciinnimona no aadoona tookki yago gedditi harichiyo daammiti kuti na'o dabbimi qoyitoono immiteete. Googa daqqooch kolleejo shaggiqqi, Pooliteknik kolleejo shaggiqqina Alame Baankona beeti Itophiya daggo beet Pooliteknikona tobeeqqi, Alame Baanko shannafiqqi biiti laawunchoon woye archiyoon kolleejoch bi geddina oogito bari hanachi no wuyito woy no injiyo, ebi wotta biicho baatuni yaan betena, bi daggo beet uucha kolleeje noono dassatiito tunoona, wotta aye daggo beet Kaf zoono beet maccee noon gaaccemo tuno. Xoobo oogi mirki beet xoobo bi tunoone and ta digeneto. Eb ta digenet mooyoche hini aaf hala poolichoot naba desh beeti industiriyaale kolleeje na'o gaachiyan malloon, bi gaachiyan malloyich qanni giddeti ooge senedo pirojektoona ishe'i, bejetoona ishe'i, kolleeje na'ono poolinot naba maaberesebe na'on aabchi degge hone, doyechi na'on aabchi degge hone, aabcha shaddo ye he'i beeti shalligo yechit senedo giddebiya digena oogetommo ta imrit xoobona immone tawaana beeto. Bongi Politeknike Kolleeje daggoch gii beet booye xoobo keejje shimbe na'ona yeshita xoobo yaabe beete. Ikkitinoona EAST gette beet pirojekto woy World Banko agete tiqqe bankona danet dego beete, eb dego amosha ye? Eb dego waato kolleejo baat tuniyan, noon klasteroch beet kolleeje na'on woy uuche kolleeje na'o Kafi guudo beetete. Eb guudo beet kolleeje na'on am ame gommona dego hakke deggi beet kaatte na'och ame na'one mooyoch yibbato ihatiyo gii beete. Kolleeje daqqoona dojjechi na'on doyechi na'ona interpirayze na'onon dhaaqqa'a gogoona boono shitophiyem hinnoon qanna'a and kilastere daqqooch nooyem xoobon gogoona mashaamanoyti hinnoone beeto. Yaw ebiich tophiyo tophemmona shaddo deem moochito mooch noochi macce na'o ebi tophe beeti wududdiro gii beet woye tophe beet mooyi na'o hala amoyche boono gaacceemmo kooche boono gaacceemmo tequwaamoche beshe'i maaberesebe daggoch beshe'i maaberesebe na'o gaache macce na'o gaache hinnoon yechiti tophiyoon yecha'a damba nooyeemmoch hiniich wotta kilastere daqqoona tophe'i iyaanommona woraafe daqqoona gogoona tophiyeemmi na'on ikkochi daammi'i tophi'i boono shino kuphiyo noocho arooche doyo daammi shaddono daammemmi xooboona tophiyo tophiyoone immi shalligoone taa beeto. Guttinnoch wotta kilastere na'o goge uumiye yamo beete, goge uumiye yamo am ame na'on ame shimboona yaabiya beddeemmi mashaamo boono gii beet hinno beete. Ciiroyich kilastere daggoch natna daggoch ikke nati daggoch gii beet tophiyo beete, eb tophiyo kilastere daggo beet tophiyo shiichi bi gii beeto kolleeje daqqoonane, are illoch kilastere daqqoona giihe, keejjinoch woraafe daqqoona eb tophiyo gi'i showe tiqqe daqqoona aaf kechit na'o wojjoiche beet qoodoch eb tophiyo gii beet qoodoch keejjinne shimbo tune'i eb mooyoch yibbaate beetete, ebina yeshitane hanach xoobo. Qoyito immiti kuti na'o eboomi harcheecho eboommo barbare pirojektoona waabeeti gamiyooti naba kolleeje daqqoona chee'mitoommoch ooge iiqqo immeemmo tunono gettiteete. Ooge tina shuchatuna ade dabbechi na'o ta nachich qannis goore haaneena'o ittosh dabbiti na'on shaahiyete. Noona tookki itto yagooch oogichaa gallatoon. Haaneena'on giddiyoona Tsiyoon Taaddel yago geddit. Bareno ade qannaye na'o ittosh dabbe moocha taallit digguu.